Duarbagori MAC constituency keparlo Dering polling station along BJP local committee atum pen press meet mate pherangke amei kephapon. Duarbagori MAC constituency keparlo Dering polling station angkang along kedamtang Jangmipo chiklo niphai sirkep arni opposition party atum lapen jasemet pet Dering Sivoram Terang arong asar ahin pen rong along sorkar atum pen thangnat kachingthur amo klempon pedet pu pen kachesong asai dengponsi tovar rehing ame lapen kejun alang kave pu pen BJP sorkar mate MAC Richard Tokbi aphan kapinrem alamthe lake angkur aphelong kave alam pusi Dering polling station BJP local committee atum ahin pen bangso pherangke amei along pen lamvoi pipon. Tangte alanglitum pen kaningje alamthe aputhak arjupon dona. Aphrangsi nelitum Dering rat hoi pen Duarbagori apherangke abitung atum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Nelitum Dering arat atum pen pherangke amei kephan angkok alamthe ke lapu henlo, atumi Dering a polling station along 2 nong Geleki Sivoram Terang agaonbura hoi pen kaningje alam nelitum lamvoi kipi kangtung ke lalo, alanglitum arong current kelongtang penang pen ningkan phli lo, alangtum me chithorbomlo, bill tubomlo, lason angbong pen ako isi slogan kehang lake no vote no road pu, alanglitum arong ke kejut pen kecheng tovar ta bonai pilaplo. Sitame alanglitum ta opposition puvoiphit sita lahai ke alanglitum ningjejedet ni. Athe alanglitum arong, alangtum arat si theklonglo, lapen Dering arat bak ato bi arat ta theklong, laso arong current do, tovar do. Non nelitum MAC, Duarbagori MAC kachinghon pensi nangbonai pilo. Non laso ta ke tovar kepajinji pusi chiklo jon ingtonkoklo, lake nangpatangpo. Lasi opposition komat me karchut pen alanglitum kaningje labang chokche nelitum ta ningduklo. Lasi pini nelitum Dering arat hoi pen laso ningduksi nelitum alanglitum kaningje chokche pusi nelitum pherangke atum aphan phasi pherangke angno nelitum lamvoi pidunlo. Je patumi apor along kahuri asai alamthe aputhak si nelitum tame pini la press club mate pherangke abitung athengno nelitum lam clear kechipidun mate lamvoi kipidun alamthe abang ke lahenlo. Je non apor MAC kelik apor sitame nanglebomlo. Lasi nanglebom apor ahut patumi je opposition atum inut banghini atum karchut ajok hala erong mate Samhuri Terang arong, rong isi thurpak pen halabangso je no road, no vote, no water, no vote, no development, no vote pu alamthe alanglitum slogan pen kehang labangso alamthe abang ke nelitum abang ke ahok kali pusi nelitum abang ke jongnamji. Athe tovar ave pusitame mohe jong ilitum aphrang sitame paklangponlo, hala tovar sitame alanglitum tovar arjap rong, atovar along masi, spot along masi, labangso alam kaningje abang ke, tovar longle abang ke chokche. Lapen hala me sitame already ningkan phli chithortanglo, labang sitame me chithorlonglelang abang ke chokche. Thik ase hala lang a bikhoi sitame, lang sitame, lang longle te pu. Tame hala lang aputhak tame non Jal Jeevan Mission, JJM scheme pen arongtin sitame survey laplo, survey lapen boring soring kadokave sitame klem laplo. Labangso ateng pen non nangkele tong thekthe, labang ke arongtin sitame non mane process bomlang, mane klembomlang, lake nitum arong longvonglo, halaso arong longlelang pu abang ke, labangso alam abang ke chinidam nangji. La apotsi labangso alam abang ke kepamanghu aputhak nitum labang ke nitum manghudunde lapen rat atum sitame manghunangne. Lapen hala MAC, Duarbagori MAC constituency MAC akehai Richard Tokbi sitame nelitum abang ke alangli laso alam pen amat nitum aphan lason ningdukpon nangne mate ningpipon nangne, je nitum Dering arat abang ke Dering ke a polling angkang arong ko-an ma abang ke nelitum abang ke arjap thipji lapen labangso karjap thip alongsi nelitum abang ke kai kedamtang asong thaksi pahaidunbomji. Athe patumi apor abang ke erongvet tame alanglitum abang ke inut banghini opposition karchut, mane lamhoi kipi ajoine si atumi abang ke paprungdut chot. Lasi laso aputhak abang ke ahok kali. Kaziranga pen Andrew Hanse report, News 7 Northeast. Dolamara angkang keparlo Moti Terang arong arat atum pen erset prungset kachesong asai kedengpon. Pirthe monit atum akar inai lake kachingthur amo ta isilo. Bonsitame kopi koson pen lone rat chari asong atum election mate kilik apor ahutlo pulo tangte kachechak alamthe jumepi. Bonta kepachun puke ketheklong jumhek ason pusi rat atum pen chethanpon denti. Lasi keklem unchit ansi alanglitum pen lamthe chechakpon chot nangji. Anlo pulo tangte Karbi Anglong angkang along kachesong nang jumchetji puta cheroktok arat atum pen ningjepon. Lakhai ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara angkang arlo jasemet pet Muti Terang arong arat atum rong isi sarpi sarpo Heme jangre kebi kethi atum phurpak pen kachesong asai dengpon. Labangso kachesong nangkok lake kedamtang election mate kilik apor ahut kachechakpon tovar kejun alang lapen ason son kachingthur amo hemso lapen heme jangre atum kelong nangji atangka mate old age pension haihui pen danglok kenangji ason anta kelongle aphuthaksi chesongponpo. Lasi lahaihui kelongle ke local leader inut Bijoy Terang alangli BLCC si keplak aret ajok lapen ke sorkar atum ke mesen bonsitame leader kachekrong atum si kechokche pusi Muti Terang arong arat atum pen akoi pipon. Lasi non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council election mate kilik aphrang jong jongsi isi hini asai keklem thekpon longle pulotangte non kedobom MAC Richard Tokbi aphan ke alanglitum pen vote pipon thekthe pusi ningjeponrenti. Kaziranga pen Andrew Hanse, News 7 North East. Alam nangke ningbi tunji ke lapulo. Nehem, IAY hem vangji pura, nemethang anujok, ipi mi pen, kuchoisi, nehem anujok nangpachipok ele, neli hem, pini arni anta IAY hem vangvedet ma. Neli kelong ke mahala arta kedo poisa kelongdun he. Longdunbi puke. Longdunlo. Longdunbi puke. Longdunbi. Latrine hem ta ave. Ako IAY hem nangpiji. Nujok si plok lap mo. Nujok nangpachiplok lap. Nujok hong nerkep nangpachiplok lap ta. Pini arni anta IAY hem longdundedet. Asorkar ke ningkan pholo, Richard Tokbi ke. Pini arni anta, pini arni anta. Tem ke chulo. Non kevangji ke belega asorkar vang rongpo. Sorkar ke benefit he. Ya, sorkar ta ako. Lasi. Lo, lake. Neli ke pini arni anta. Laso. Nangsi sepasin. Neli longdunbi, puke longdunbi. Netum mane pini pherangke, iphan nangkok alamthe mane netum arong. Lang kejun netum sungpik, lang ajoine netum sungpik, bonta sorkar pen netum aphan non puta netum aphan. Lang nangpidethe lapen MAC Richard Tokbi sitame, ningkan pho hai alo. Netum aphan development nangpiji pu. Bol phit ta non puta netum lang longle. Netum August chiklo pen netum, mo June chiklo ante netum lang kejun kasiksak. Lapen netum lang kejun kesung, lang ke kethurlo pute. Madu ta chini akenangsot. Lang, ne lang ahormu ke. Netum lang kave ningkrenglo pute netum ring noi, pukuri noi. Netum lang theplap, theplap. Lasi netum lang kachesok kami netum ke. Muti Terang, Muti Terang arong ke netum kolo Kaziranga. Arijap arai lo netum ha inglong. Netum lang kachesok gamnang. Netum ijirlo phirlo netum kolo, BAP ing son se ladak chutu dam phok ningkreng hote netum lang, lang kave, hadak inglong arlo along. Netum bongkrui do ingnar do, jirlo phirlo netum lang kesok gamnang. Sorkar pen netum aphan, pining pen ne, sorkar pen netum aphan thangka nangpipe. Lapen development ahin ta nangpiji kali la thangka nangpipe. Lang ta netum siksak pik. MAC sitame nangchelang nai, netum ko-an netum ladak Muti Terang arat, lapen Muti Terang arat chot kali Dolamara arat masi lang kesukpik, netum non bari khan nangle rok pule netum ning karong kali, netum laso lang, arve lang pen netum lang junpo, Netum iduk tum ke netum filter chonam thekthe, ajat chonam thekthe. Ladak netum bimar lo ko, ipok sopo, iphu sopo, lasi netum ning arong re, lasi sorkar jongsi netum aphan lang non emergency vote jokje aphrang, election je aphrang jongsi lang nangpipe pulote, netum vote masi jokje. Vote masi jokje. Lapen netum tame, tovar sitame. Satu, lapen school kedam sitame. Sumar dong ke, keng-op chithon pon, uniform chingthang ponpo, keng-op pen tame inghan sak ponut sak ponut. Lasi non election aphrang aphrang jongsi netum aphan tovar black topping, mesen gravel jongsi netum aphan nangtok thek, manang klem krep pulote. Pini lo MAC Richard Tokbi sitame. Non thu netum Muti Terang arong pen ke. Netum vote ipak kalongle. Lapen sitame itum development ahin sitame lemo. Itum ningkan pho itum anuttin sitame arju itum KATF amen pen alangli thurlo. Richard Tokbi tame. Lapen anuttin sitame Richard aphansi vote pidolo. Ipak vet avote ador keso vote pen ta chupidolo. Boyphit sitame alangli itum aphan development ahin pangkreve. Hemso abang anat abang arong kelong laplaplo. MAYG ahem. Boyphit sita itum anat ke ihum nat nanglele. Samne MAC si kipipelo ma, sorkar si kipipelo ma, ma ladak BRCC si kichokjelo, kumalo. Lasi itum tame MAC aphan tame, laso itum aseng tong paleng lo longledet poke, itum longledet pusi itum ningjeji. Lapen sitame school ahem lo vangve, part time job asonsi nangklemdet. Lasi alangliphan tame churukes lo, alangliphan ladak school ahem lo ke, kevang pen itum room ta thik pilo hadak. School mesen pen nangkethanji aphan alangliphan ta chiningrilo. Lapen sitame BRCC Bijoy Terang sitame haladak pilo, extension room nangle. Lasi alangli sitame rong aphan development pamesenji pulote alangli school ahem halabang arong ason extension room ahem kim pame nei. Ai mo the ta laso high school ahem lo non extension aroom kipi. Lasi alangli Bijoy Terang sitame alangli school, laso aroom nangchipatang nei, okor wall theng vangvang, oh, wall theng vangvang si, wall me munachot, wall uthichot. Lahelo ma alang rong aphan develop kevan lo ma. Alang anije arong high school, anije arong high school pulote pamesen nei ke. Alangli ta dai todo, sita choi si lason pep rong lo. Lasi alangli ta chini nei, alangli sitame non tame, non sitame ne iklem ne chipatang. Itum anuttin sitame itum hemso tame longle, ne trik tame longle, lasi itum rong aso ke ningjak jepik, itum rong aso ningjak jepik, lapen ningkangpik, non duyong si itum aphan development ahin nangpipe pulote, nelitum pilo, vote jokje. Ke sorkar pen ke, hadak pen kemesen. Rong angbong kechari atum. Rong angbong kechari atum si. Ha, rong asar pen Chinthong asar si apran ke rong kechari pulo. Non ke kalidet. Sorkar pen ahin abang ke, nangkabang ke non abang ke kalidet nanglar ke. Lasi non la alanglitum amuka amuka tap neli pupe. Boyphit alanglitum rong angbong pen ketheng muchot, keding muchot, na ketheng muchot, kiri muchot, uchi todun atum aphan ta alanglitum abang rong angbong aphan kechari abang alanglitum chokchedet. Lasi ining ko-oi dokok rong asor ke. Rong asor ke ining ko-oi dokok. Non nanglitum theklonglo jo. Nanglitum reporter atum lo nanglitum theklonglo. Tovar, ha, ko-an pen lo ne ajak keding pen ta nanglitum theklonglo. Nanglitum inghan lok si kevang. Inghan lok si kevanglo.